Muihki laikra nani, Dawan Gâd latwanka laka man nani kumi bani wal kabia. Lilia sna man nani wal aisanka painkira daukaia Dawan bila hulikira ba wina. Muihki nani, Dawan ba yawan ra latwan wan kaikisa. Baha mihta Jisas Kraist blikan balan naha tasba ra. Witin ai tronoka swin, ai kingka laka swin, ai kraunka ba swin. Bara naha tasba ra bibi sirpi baku aisubi takan. Bip pata watla ra, plis yamni apia, pliska kum, plis taski, bip nani kanka iskika tilara. Man ra latwan mai kaikan, yang ra latwan ai kaikan taim, baha sat pliska ra aisubi takaia ba ai kupia lukras. Bibi sirpi lupia baku, yapti mairin, tiara, Meri, pilka baku aisubi takan. Baha ba waitna mairin kumi bani dukiara kan. Witin aisubi takaia want ba mihta apia. Sakuna man yang ra latwan ai kaikan, wan saurka wan mistikka ra tiwan kan ba wina atki wan sakaia dukiara. King nani kingka, dawan nani dawanka sin, ai tronoka ra diara ailal bahara insal nani ba witin ai mihta ra bri. Tasba ra diara bahara dawanka sin, gol lalah pauni, lalah pihni dawanka sin. Bal aisubi takuya man yang naiwa raya ban kaia laka ra dimia dukiara. Man yang wan mistikka wan patka na wina swaki wan saki plis painkira kum inanka apu lilia laka baman pliska ra wan bri waia dukiara. Tasba ra bal aisubi takan. Upla mihta bahki kulkan, upla mihta diara apia kulkan. King nani ba ikaia pliki kan baha bibi ba. Sakuna Gâd planka kan ba sika Jisas Kraist ba dus prihni ra ai talia bal laikaia kan. Waitna mairin saurka ba wina swak takan laka yabaia. Pri sakaia, atki sakaia dukiara. Baku sika Jisas ai talia laikan na dus prihni ra. Upla kum sin ra rau sauhkras, upla kum sin ra implikras, upla kum sin ra bila saura wiras, upla kum sin ra diara kum sin wiras. Kuna man saurkam yang saurki dukiara wan Jisas Kraist ba dus prihni tara twilkan. Witin dus prihni tara ba twilkaia minit kum sin ra apia wiras kan. Man ra latwan mai kaikan taim witin ai lula ra kauhwi kan. Upla mihta yabala laya tukbi kan, upla mihta bahki kulki kan, upla mihta wipi kan, upla mihta pruki kan, diara sut muni kan. Sakuna dusa prihni ba swiras, las ba kat twilki wan man yang ra latwan ai kaikan ba mihta. Baha Jisaska yawan nani ra latwan wan kaiki ai yabalka wapanka ba wal ai samplika wan marikan. Naiwa wan muihni ra latwan kaikaia, upla saura wan, upla bahki wan kulki, upla diara apia wan wi nani ba sin latwan kaikaia. Muihki nani, taimka balan sa yawan nani wan muihni nani wan lakrika wan watla bilara, wan warkka pliska ra, wan sertska bilara kaisa Dawan warkka sat ailal daukaia aikuki. Pana pana saura yaban sa kaka kaisa padin takaia, kaisa yawan nani pakaia Dawan ra padin taki wiaia witin yawan ra yus wan munbia ai warkka nani tilara. Upla ailal bara sa, muihki laikra, Dawan bila walaia nitka brisa, Dawan ra balaia nit sa. An naiwa yawan nani diara daukras ai mamanis, sakuna Dawan yawan ra latwan wan kaiki naiwa ai warkka nani tilara wan swin naiwa taukisa. Bara muihki, ani anira naha videoka kaikuma ba man sin Dawan luhpia kum sma. Dawan ai talia ni atki mai sakan. Man ba wahma kum, tiara kum, mama papa bila wals, muihki. Mama papa ra latwan kaiks, rispik muns, serts watla ra was, serts watla pliks. Taim na saura sa, 2024 mani dimi aula ba dia trabilka nani balaia ba upla nu apu. Dawan lika nu sa. Man yang rayaka na bahara lui waisapa, kau naha manka na danh takras ra tiwaisapa. Yang nu apu, man nu apu bara kaisa yawan nani wan Dawanka plikaia, wan Dawanka ralkaia, muihki. Taim na saura sa, aman dam ra wals, wahma tiara nani, almuk tuktan. Taimka apia sa wan unsabi taukaia, taimka apia sa waihla laka ra diara wala saura nani laka ra daukaia. Dawan aula, muihki painkira. Lilia sna man nani wal aisanka painkira daukaia. Naiwa awarka painkira ra Dawan latwanka, Dawan kupia pihnka laka, Dawan blesinka man nani kumi bani wamtla bilara, lamam ra iwi uplika nani tilara, luhpiam nani tilara, famalika, maritka, sut tilara kabia Jisas nina ra.